سنگ بھاز ہوغا ولے کنتو بس ہم۔ واہ۔ بھاز ہوغا ولے کنتو بس ہم۔ سنگ دل اٹ دوست خواہی نا کپرہ۔ واہ جی واہ۔ وعدہ نے تو وفائی نا کپرہ۔ الے داسا زراباتے در ہنک۔ واہ۔ الے داسا زراباتے در ہنک۔ دا وڑی دلربائی نا کپرہ۔ واہ جی واہ۔ وعدہ نے تو وفائی نا کپرہ۔ واہ۔ مقطع ارشاد ءِ۔ جی۔ دن ستمگر مفہ تو راہیل نی۔ دن ستمگر ستمگر مفہ تو راہیل نی۔ مہر نیکن دعائی نا کپرہ۔ واہ، واہ جی، واہ جی۔ وعدہ نے تو وفائی نا کپرہ۔ بھاز منت وار۔ لکھانٹ کہ زند مچا اودے پٹاٹ او کنے حاصل متو۔ واہ، واہ۔ زند مچا زند مچا اودے پٹاٹ او کنے حاصل متو۔ اس چنکو عمر ٹی شاہد کنا قابل متو۔ واہ، واہ، واہ۔ کمال۔ کاوئی مے خانہ غا ساقی پریشان ہم مریک۔ کاوئی مے خانہ غا ساقی ہم۔ کاوئی مے خانہ غا ساقی پریشان ہم مریک۔ قد اس پر جام تسک ساقیا غافل متو۔ واہ، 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 واہ۔ زند مچا اودے پٹاٹ او کنے حاصل متو۔ اس چنکو عمر ٹی شاہد کنا قابل متو۔ واہ جی واہ۔ مستی لکھانٹ، اونا خلق اٹ اونا خوشی مس ہنا تو بنگ اٹی۔ واہ واہ۔ اونا خلق اٹ اونا خوشی مس ہنا تو بنگ اٹی۔ ہائے ارمان اوڑکہ ولدا ہچ پدا محفل متو۔ واہ واہ۔ اونا خلق اٹ اونا خوشی مس ہنا تو بنگ اٹی۔ ہائے ارمان اوڑکہ ولدا ہچ پدا محفل متو۔ واہ جی واہ۔ واہ واہ۔ اس چنکو، واہ۔ عمر ٹی شاہد کنا قابل متو۔ واڑے، واڑے۔ مستی لکھانٹ کہ نیام ٹی ڈبا سمندر نا پدا بیڑی کنا۔ واہ، نیام ٹی ڈبا نیام ٹی سمندر نا ڈبا پدا سمندر بیڑی نا کنا۔ پدا بیڑی کنا۔ ای تو ڈباٹ دیر ٹی بس۔ واہ۔ بس خڑک کنا ساحل متو۔ واہ، ساحل متو۔ ارشاد، ارشاد۔ نیام ٹی ڈبا سمندر نا پدا بیڑی کنا۔ واہ۔ ای تو ڈباٹ دیر ٹی بس خڑک کنا ساحل متو۔ واہ۔ زند مچا اودے پٹاٹ او کنے حاصل متو۔ واہ۔ اس چنکو عمر ٹی شاہد کنا قابل متو۔ واہ۔ مستی لکھانٹ کہ ای فقیر اس مسٹک رانجھا نا وڑ تو ہیر اکن۔ واہ، واہ، واہ۔ ای فقیر اس مسٹک رانجھا نا وڑ تو ہیر اکن۔ او رکابی سیٹی خیرات ہیس بس بزدل متو۔ واہ، واہ، واہ۔ واہ، اعلیٰ۔ ای فقیر اس مسٹک رانجھا نا وڑ تو ہیر اکن۔ واہ۔ او رکابی سیٹی خیرات ہیس بس بزدل متو۔ واہ۔ زند مچا اودے پٹاٹ او کنے حاصل متو۔ واہ جی۔ اس چنکو عمر ٹی شاہد کنا قابل متو۔ واہ۔ مقطع۔ ارشاد۔ توس اشرف شعر جوڑے سنگت آتے نی بنف۔ واہ واہ۔ توس اشرف شعر جوڑے سنگت آتے۔ جوڑے سنگت آتے نی بنف۔ عشق ٹی اولیکو گام اس عشق نا منزل متو۔ واہ واہ واہ۔ اعلیٰ، اعلیٰ بھاز۔ عشق انا میدان ٹی نی بر قدم تخ پوسکنو۔ واہ۔ عشق انا میدان ٹی عشق انا میدان ٹی نی بر قدم تخ پوسکنو۔ ہم سفر تو مر کنا نی بر عزم تخ پوسکنو۔ واہ، واہ۔ دا تہارا شام ٹی نی مرک کنکن چراغ۔ واہ، واہ، دا دا تہارا شام ٹی کن نی مرک کنکن چراغ۔ روشنی پروانہ کن نی بر صنم تخ پوسکنو۔ واہ، عشق انا، واہ، واہ۔ میدان ٹی نی بر قدم تخ پوسکنو۔ است انا بیمار کن نی مرک دارو دوا۔ واہ، است انا بیمار کن نی مرک دارو دوا۔ بیمار کن نی مرک دارو دوا۔ دارو دوا۔ باملے ٹھپس اگر نی بر ملم تخ پوسکنو۔ واہ۔ عشق انا میدان ٹی نی بر قدم تخ پوسکنو۔ واہ جی۔ نا کنا بس سنگتی دن رہینگی زند ٹی۔ نا کنا نا کنا سنگتی بس دن، سنگتی دن رہینگے زند ٹی۔ پھرنگا تغ تیٹی نی، پھرنگا تغ تیٹی نی، بر حجم تخ پوسکنو۔ واہ، واہ۔ عشق انا میدان ٹی نی، بر قدم تخ پوسکنو۔ نی کنا گلشن مرک بس۔ واہ، نی کنا گلشن مرک۔ گلشن مرک بس، ای ہمو بلبل مریو۔ واہ۔ نی کنا گلشن مرک بس، ای ہمو بلبل مریو۔ ای گلاب آتے ہریو، نی بر ہتم تخ پوسکنو۔ واہ۔ عشق انا میدان ٹی نی بر قدم تخ پوسکنو۔ ہر غزل نا رنگ ٹی نا ثنا ءِ لکھیوہ۔ واہ، ہر غزل نا رنگ ٹی نا ثنا ءِ۔ ہر غزل نا رنگ ٹی نا ثنا ءِ لکھیوہ۔ دا وزن نا بحر ٹی نی بر قلم تخ پوسکنو۔ واہ، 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 واہ۔ میدان ٹی نی، واہ، اعلیٰ، اعلیٰ۔ پوسکنو۔ شاعری ٹی دا کنا نی ہتہ بر انقلاب۔ واہ، شاعری ٹی دا کنا نی ہتہ بر انقلاب۔ دا براہوئی مہر اکن نی بر قدم تخ پوسکنو۔ واہ۔ عشق انا میدان ٹی نی، مہر، مہر، بر قدم تخ پوسکنو۔ واہ۔ ہم سفر تو مر کنا نی بر عزم تخ پوسکنو۔ واہ۔ آخریکو غزل، ارشاد نما۔ محل نا خواجہ ہیلی ہنر کرینٹ۔ واہ، شیشہ محل نا خواجہ۔ شیشہ محل نا خواجہ ہیلی ہنر کرینٹ۔ سمجھے پکہ نی سادہ دشت اٹ سفر کرینٹ۔ واہ، واہ۔ واہ۔ درسے ننے حیا نا بھلاک سکھفینو۔ واہ، واہ۔ درسے ننے حیا نا بھلاک سکھفینو۔ عزت نا خواجہ سے تو وختا مہر کرینو۔ واہ، واہ۔ سمجھے پکہ نی سادہ دشت اٹ سفر کرینٹ۔ ای ہم سہانٹ اونا غم تا کہ بار مے دا۔ واہ، واہ۔ ای ہم سہانٹ اونا غم تا کہ بار مے دا۔ ہوش اٹ مریس بڈ ای کوپٹ تفر کرینٹ۔ واہ۔ سمجھے پکہ نی سادہ دشت اٹ سفر کرینٹ۔ دا بنگ ٹی حوال اس نا زندگی زرابے۔ واہ، دا بنگ ٹی حوال اس نا زندگی زرابے۔ دا فکر و سوچ ٹی ای شام ءِ سحر کرینٹ۔ واہ۔ سمجھے پکہ نی سادہ دشت اٹ سفر کرینٹ۔ مالو تو نی غرور اٹ اسس تینا حسن نا۔ واہ۔ مالو تو نی غرور اٹ اسس تینا حسن نا۔ دا تتویس نے کن عمر اس زہر کرینٹ۔ واہ۔ سمجھے پکہ نی سادہ دشت اٹ سفر کرینٹ۔ مونا لکھانٹ کہ پاپا دوی ٹی یکہ ای صاحب کمال اٹ۔ واہ، واہ، پاپا دوی ٹی یکہ ای صاحب کمال اٹ۔ ای ہم ادیب اسے تو عمرے بسر کرینٹ۔ واہ، واہ۔ منت وار۔ ارشاد۔ پاپا دوی ٹی یکہ ای صاحب کمال اٹ۔ ای ہم ادیب اسے تو عمرے بسر کرینٹ۔ جنگ اٹ تینا دوی نا ای طاقت اس تخیوہ۔ واہ، جنگ اٹ تینا دوی نا، جنگ اٹ تینا دوی نا ای طاقت اس تخیوہ۔ فولادی آ ہنے دن پیار اٹ اثر کرینٹ۔ واہ، واہ، سمجھے پکہ نی سادہ۔ منت وار حسن صاحب۔ جنگ اٹ تینا دوی نا دن طاقت اس تخیوہ۔ واہ۔ فولادی آ ہنے پیار اٹ اثر کرینٹ۔ گوازی ءِ خاخر آتا دا عمر اسے ای ہیلٹ۔ واہ، واہ۔ گوازی ءِ خاخر آتا دا عمر اسے ای ہیلٹ، طاہر ای چاوہ کل ءِ بس خف تے کر کرینٹ۔ واہ، واہ، ارشاد۔ گوازی ءِ خاخر آتا دا عمر اسے ای ہیلٹ۔ واہ۔ گوازی ءِ خاخر آتا دا عمر اسے ای ہیلٹ، طاہر ای چاوہ کل ءِ بس خف تے کر کرینٹ۔ واہ۔ سمجھے پکہ نی سادہ دشت۔ پوسکنو غزل اسے۔ ارشاد، ارشاد۔ پریشان تو ارشاد۔ دچا قلم گنوک شعر لکھک۔ واہ، دچا قلم گنوک۔ قلم گنوک شعر لکھک۔ یا نا خن تا خلوک شعر لکھک۔ واہ، واہ، بھاز اعلیٰ۔ سلوک دڑکن تا صف تے اٹ۔ واہ، سلوک دڑکن تا صف تے اٹ۔ کتاب مونا تخوک شعر لکھک۔ واہ، واہ، واہ۔ یا کہ نا خن تا خلوک کہ شعر لکھک۔ پو مر نی خن تا تاثیر یار۔ واہ۔ پو مر نی خن تا تاثیر۔ خن تا تاثیر یار۔ خڑینک آتا جو ملوک شعر لکھک۔ واہ، واہ۔ دچا قلم گنوک شعر لکھک۔ واہ، بھاز اعلیٰ۔ تہار آ شام ءِ تارمئی کدن۔ واہ، تہار آ شام ءِ تارمئی کدن۔ است خاخر آ تخوک شعر لکھک۔ واہ، واہ، واہ۔ قلم گنوک شعر لکھک۔ واہ، اعلیٰ۔ مقطع زی۔ ارشاد۔ دن مون پہ مون نے تو شہزاد۔ دن مون پہ مون نے تو شہزاد۔ دن مون پہ مون نے تو شہزاد۔ چاوہ خلیل سلوک شعر لکھک۔ واہ، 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 ارشاد ولا۔ دن مون پہ مون نے تو شہزاد۔ چاوہ خلیل سلوک شعر لکھک۔ واہ، واہ۔ دچا قلم گنوک شعر لکھک۔ واہ، بھاز اعلیٰ۔ یا کہ نا خن تا خلوک شعر۔ بھاز۔